Le billet wallon du lundi par Bernard Van Vynckt. RCF Sud Belgique, la joie se partage. Alez, bin, l' bondjoû lès soçons, i parèt qu' c'èst l' dêrin di ç'te anéye-ci, divant lès condjîs. Adon, bin, dji m'a mètu aus coleûrs, hin, one miète di costume po fé sondjî aus condjîs, alez. Bin, dji m' vos va causer do mariadje. Pace qui cès samwin.nes-ci, dj'a l' boneûr di marier saquants soçons. Pus d'onk m'a d'mandé di mète on p'tit mot è walon à mèsse. Dji m'a sov'nu qu'André Henin aveûve sicrît prétch'mint por on mariadje. Ci n'èsteûve nin trisse, il aveûve trové dins l' Lexique namurois da Lucien Léonard dès spots po-z-è causer. I gn-a branmint d' cès-afêres-là, scrît André Henin, branmint d' cès-afêres-là là-d'dins qui dji n' wasereûve rèpèter vêci, pace qui ç' n'èst nin co si djinti qu' ça. Por mi, i gn-a mwintes di cès ratoûrnûres-là qu'ont stî scrîtes pa dès vîs djon.nes omes. Marîye-tu, n' ti marîye nin, tu toûnerès todi à rin. C'èst quékefîye vraî, mins ç' n'èst nin à dîre li djoû d'on mariadje, don. Mins i parèt ètot qu' c'èst vraî po lès curés, marîye-tu, n' ti marîye nin, tu toûnerès todi à rin. Faut ôte chôse qu'on bia visadje po fé on bon mariadje. Ça, c'èst jusse. Coq marié pièd sès sporons. È, wête à twè, camarâde. Ci t' va bin aler ou ti n'aurès nin swè, wête di tirer t' plan come to l' pous. Li mariadje, c'è-st-on nuk qu'on fét avou s' linwe èt qu'on n' sét disfé avou sès dints. Ça ossi, c'èst bin l' vraî, don. One miète, one tote pitite miète di djalouserîye, ça n' fét pont d' twârt dins on manadje. On tchin qui n'èst nin djaloûs di st-oucha, c'è-st-one rosse. Dj'ènn' a co trové one ôte, mins dji n' wasereûve rèpèter ça vêci, c'èst bin qu' nos-èstans ètur nos-ôtes, mins li mariadje, c'è-st-on bègnon d' misére, satchî pa deûs grossès bièsses. Mins dji n' di co rin co, dji n' vôreûve nin qu'on rèpètereûve dès-afêres parèyes, on djoû come audjoûrdu. Sûr èt cèrtin qui ç' n'èsteûve qui po fé rîre. Li rèsse do prétchemint èsteûve branmint pus sérieûs. Mins vos savoz bin, i n' sont nin trisses non pus lès spots su lès djins qui s' vèy'nut voltî. Il a atrapé on côp d' cote, ou il a l' balbuzète. Dji l' vwè voltî come mès deûs-ouys. Po dîre qui l's-amoureûs sont-st-aveûles, li walon causerè insi. Qué fricasséye di mousons ! Èle lî mougnereûve lès pègnons d' sès-orèyes. Oh, divant c'èst bètchî bètcha, mins après ci sèrè flayî flaya. Çu qu' l'amoûr fét fé, dijeûve-t-èle, tot rabrèssant s' via. Vèyoz qu' ç' n'èst nin todi si bon, dji passe lès baskènes. Po lès cias èt lès cènes qui cachenut après l' feume ou l'ome di leû vîye. L'amoûr si tape tot ossi rade su on tchèrdon qui su one rôse. Ça c'èst bin l' vraî ètot, don. Tos lès pwins èdaumés n' sont nin à côper. Quékefîye. I gn-a si laîde marmite qui n' trove si couviète. Èt i gn-a nin si vî tchèron qui fét co voltî pèter si scorîye. Cor one ôte afêre. One miète pus arsouye. Quand on va vèy lès coméres li vinrdi, on compte co bin lès traus dèl passète. Ostant dîre qui c'è-st-on laîd djoû, câr lès coméres boutenut po fé l' mwin.nadje. Adon, po lès rèscontrer. Pus qui l' boc pûwe, pus qui l' gate li vwèt voltî. Ça, c'è-st-one ôte afêre. Pwîs on vî ome qui saye di marier one saquî pus djon.ne qu'il èst. I faureûve dèdjà awè fwin d' djote po mougnî l' burton. Èt i gn-a qui n'ont nin peû di d'ner on consèy. Saye todi di trover l' nid divant d' trover l' mouchon, èt po fini, il ont co bin l' tins di s'aler mète dins l' misére. Crwèyoz-m', dj'ènn' a lèyî co saquants su l' costé. Vèyoz bin, mès djins, qu'avou l' walon, on-z-a assez di mots po dîre tot ç' qu'on-z-a à dîre. Èt su l' mariadje, èt tos cès spots-là, minme s'i dîj'nut l' pure vèrité, i nos fèy'nut co rîre avou. Alez, boune samwin.ne èt bon condjî, au plêji d' vos r'trover au mwès d' sètimbe qui vint.